Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Kon bơngai ưh kơ layơ pơdơh kơ adrin wă kơ đei rơngei lăm đĭ chăl arih đơ̆ng sơ̆. Kon bơngai wă kơ đei arih, đei rơih iŏk, đei băt kơ kơdih mă kuă kơ đei bơwei dah kuă kơ đei pơđep. Mă lei, tŏk bŏk lăm teh đak dang ei, anih mă đei rơngei đei tơ jơ̆p anih. Hăm đei layơ buăl đei jet kơdih đei rơngei tơpă bơih ưh? Dah oei chô̆ pơkơ̆ng lăm đon tơchĕng hăm dôm tơdrong sơngon păng mơlâu? Tơyơ mă chang hơmĕng wă kơ lu bơ̆n đei sơng iŏk tơdrong rơngei tơpă? Năr 'nâu, năr mă 5 khei 8, hơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Gail Casteen, kơ̆l 'bai: Rơngei tơpă lăm Yang Yêsu Krist. Tơdrong kiơ gô truh tơdah lu bơ̆n arih minh chăl arih ưh kơ đei pơkă ăn? Ưh kơ sĭ kơ minh chăl arih ưh kơ đei pơm kiơ, mă noh jơ̆ ưh kơ đei pơkă ăn. Tơdah tơdrong arih buăl oei 'bĕnh kơ tơdrong pơchĕp ăn păng pơkă ăn, đei layơ buăl jet kơdih yua kơ kiơ ưh? Rŏ lăng, buăl oei đei tơdrong pŭ trăp tih dêh, dah oei tơ'bơ̆p hăm lu tơdrong pơlong lăng nhen thoi pă đei hlôi. Kư̆m rŏ lăng, yua kơ buăl hlôh hơwơl gah 'Bok Kei-Dei păng chô̆ chăl arih kơdih akâu lăm tơdrong hlôh hơwơl noh. Lei hăm trŏ kơ lu bơ̆n oei pơkă ăn kơ chăl arih kơdih, jơ̆ chăl arih mă Yang Yêsu lôch păng iung arih wă kơ ăn kơ lu bơ̆n dah ưh? Kon drŏ nglo inh đei tơpŭ mă đei jĭ plei nuih đơ̆ng oei nge. Kơplah 3 sơnăm, kon inh oei 'lơ̆p dêh wă hlôh yua kơ kiơ akâu jăn inh đei rơka đơ̆ng hơko truh tơ klŏk. Hăm kon, đêl rơka noh mă đĕch, mă đei tơpŭ đei tơdrong ưh kơ 'lơ̆ng păng 'bĕnh kơ đêl rơka. Kon oei pơchơt đĭ jơhngơ̆m yua kơ noh tơdrong hiôk chơt sư. Kon băt kơ pơkă ăn kơ sư noh jơ̆ pơm ngôi cham đĕch. Mă lei, tơdrong noh ưh kơ đei pơgăn kon kơdâu pơplŏng hiôk chơt đĭ jơhngơ̆m sư tơ cham iĕ 'bơ̆t anăp hnam. Bu bu lăm lu bơ̆n kư̆m đei đêl đei rơka. Dôm kơ đêl rơka tơ akâu akar hăm lăm jơhngơ̆m dai noh jơ̆ minh pah kơ lăm tơdrong arih. Mă lei, chăl arih lu bơ̆n ưh kơ mah kăl kơ pơkă ăn yua kơ đơ̆ng đêl rơka noh. Ơh sơngon păng hli tơrơ pơm kơ lu bơ̆n 'maih kơdŭn tơrŏng tơdah lu bơ̆n ưh kơ ăn kơ sư pơgơ̆r chăl arih bơ̆n. Bơngai lui kơ Yang Yêsu Krist athei mơn băt thoi âu. Kơplah dôm kơ ơh sơngon păng hli tơrơ truh, kư̆m kơplah lu bơ̆n đei hlôi mơn kơ đei jơhngơ̆m pran păng tơdrong 'mêm mơnat đơ̆ng Kră Yang hloh dơ̆ng. 'Bok Pôl bơngai hlôh hloh tơdrong 'nâu. Yua kơ anăn Kră Yang, đei lơ tơdrong pơmat tat truh kơ sư, đe rôp phak, đe teh dong, đe glơ̆k đông tơ kơpal đak. Mă lei, sư ưh kơ ăn tơdrong pơmat tat noh pơgăn chăl arih sư. Sư băt kơ dôm tơdrong ơh sơngon păng hli tơrơ truh, noh kơplah sư đei hlôi mơn kơ jơhngơ̆m pran păng 'mêm mơnat đơ̆ng Kră Yang rai hloh. 'Bok Pôl đei pơma: Yua kơ inh wă pơư pơang anăn Yêsu Krist, na inh đei tơdrong rơdu tơrăn, đei tơdrong đe pơjăm, đei tơdrong gleh truh, tơdrong đe pơm pơmat inh, tơdrong anat anot, mă lei jơhngơ̆m inh hiôk rai pran. Kôrintô 2, chăl 12 trong 10. Đei minh kơsơ̆ noh, inh pơma dơnuh hăm jŏng linh pơdơh kơ bơ̆ jang đunh kơ sơnăm bơih, mă khan sơnăm 'lŏ kră bơih, mă sư oei đei jơhngơ̆m pran păng hlôh wao dêh. Inh oei tơchĕng tŏk bŏk rơih iŏk păng pơma hăm sư thoi âu: Inh ưh kơ băt Kră Yang wă kơ inh rơih iŏk trong ayơ, yua kơ lăng 'bar pah nhen thoi trŏ lăp ngăl. Đơ̆ng rŏng kơ đei tơchĕng, sư đei tơ hoih jơhngơ̆m păng pơma: Rŏ lăng Kră Yang gô pơih ăn kơ kon ƀar trong, đơ̆ng hơdrol sơ̆ truh tơ dang ei, Kră Yang tam đei dan pơkă ăn kơ kon kiơ ưh? Inh đei tơchĕng kơ nơ̆r jet 'nâu, lăng lăm jơhngơ̆m kơdih păng chơchă nơ̆r Kră Yang. Inh đei mơn ƀôh thoi âu: Ƀok Kei-Dei dan kơ trong hơlam ăn wă pơwei lu bơ̆n, mă Sư kư̆m tŭk lê̆ dôm kơ pơkă ăn, noh jơ̆ dôm kơ đêl rơka dah ơh sơngon lu bơ̆n. Kră Yang ăn jơhngơ̆m pran wă kơ lu bơ̆n wơ̆ 'lŏ lăm dôm kơ tơdrong pơgơ̆p hăm tơdrong 'lơ̆ng. Sư ăn kơ lu bơ̆n kĕ jei kơ hli tơrơ. Sư pơdrŭt lu bơ̆n pơlung lu bơngai oei ơh sơngon. Sư tơƀôh đon gơh gei đơ̆ng Sư, bơtho tơƀôh lu bơ̆n băt kơ mơ̆ng đơ̆ng Sư chông anhăk. Sư ăn kơ lu bơ̆n đei jơhngơ̆m pran krao khan tơgŭm bơngai nai, kơplah lu bơ̆n ƀôh ưh kơ đei hlôh wao. Tơdrong 'mêm mơnat Sư ưh kơ đei layơ tôch. Ƀok Kei-Dei ăn kơ lu bơ̆n minh chăl arih rơngei lăm Sư. Lei na, lu bơ̆n kăl kơ arih 'lơ̆ng tơpăt păng đei yua kơ Sư hloh dơ̆ng. Yua kơ đơ̆ng lu bơ̆n đei sơng iŏk tơmam apah lơ mă Sư đei ăn kơ lu bơ̆n rim năr. Păng kơplah lu bơ̆n arih lăm tơdrong rơngei noh, lu bơngai jŭm dăr gô ƀôh păng gô tơplih tơdrong arih yua kơ đơ̆ng Kră Yang. Yang Yêsu khan: Yang Bơhngol 'Lơ̆ng Ƀok Kei-Dei oei hơdai Inh, Sư rơih Inh wă năm bơtho ăn tơdrong 'nao 'lơ̆ng kơ lu bơngai dơnuh hin păng pơlung lu bơngai ơh sơngon. Sư wơh Inh roi tơdrong Sư wă tơlĕch lu bơngai đe phak păng pơklaih lu bơngai măt tol. Sư wơh Inh pơklaih lu bơngai mă đe pơjuă pơđep păng roi kơ đe tơdrong Kră Yang wă pơklaih kon bơngai dang ei. Luka chăl 4 trong 18 păng 19. Kon drŏ-nglo inh dang ei tơdăm 'lŏ bơih, păng đơ̆ng kon đei tơƀlŏk kơ inh thoi âu: Lu bơ̆n oei kơkuh kơ minh 'nu Ƀok Kei-Dei khŏm khŏm. Thoi noh na dah Kon Sư ăn iĕm rơngei, na iĕm gô rơngei tơpă. Yôhan chăl 8 trong 36. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang mă 'mêm kơ kon. Ih jơ̆ Tơ'ngla ăn kơ kon rơngei đơ̆ng tơdrong yoch chô̆ kon păng ăn kơ kon đei jơhngơ̆m pran wă kơ arih lăm chăl arih rơngei lăm Ih. Kơplah dôm tơdrong pơmat tat truh tơ chăl arih kon, apinh Kră Yang ăn kơ kon băt noh jơ̆ tơdrong mă Ih yua iŏk wă kơ kon hlôi mơn đei tơdrong 'mêm mơnat păng jơhngơ̆m pran đơ̆ng Ih rai lơ hloh dơ̆ng. Apinh Kră Yang ăn kơ kon ưh kơ yua đơ̆ng tơdrong pơmat tat noh mă kơdŭn tơrŏng dah hli tơrơ. Apinh pơthim ăn kơ kon đei jơhngơ̆m pran wă kơ kon yak năm lăm tơdrong rơngei đơ̆ng Ih ăn. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, Ƀok dŏng pơklaih Yang Yêsu lôch păng iung arih wă kơ lu bơ̆n rơngei. Ưh kơ sĭ hơdrô̆ rơngei đơ̆ng tơdrong yoch đĕch, mă rơngei đơ̆ng dôm tơdrong hli tơrơ oei chô̆ pơkơ̆ng lu bơ̆n. Athei roi kơ Kră Yang dôm tơdrong ơh sơngon, mơlâu, hli tơrơ ayơ mă đơ̆ng sơ̆ oei chô̆ pơkơ̆ng buăl, pơm kơ buăl ưh kơ đei kĕ jei păng arih đei yua kơ Kră Yang. Apinh Kră Yang ăn kơ buăl đei tơdrong rơngei tơpă lăm bơhngol hăm đei jơhngơ̆m pran wă kơ arih minh chăl arih thoi bơngai mă Kră Yang ăn rơngei. Ưh kơ yua đơ̆ng jơhngơ̆m kơdih, mă yua kơ đơ̆ng tơdrong mơsêh mơyang Yang Bơhngol 'Lơ̆ng oei lăm bơngai bu lui kơ Kră Yang. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma tơnuh tơ tơluch hla ƀai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.